Habaruuji leydi. To ai daga ɓe mbi'i haɓɓe gaɗa ɗum talla ɗum, doole mi heɗito ɗum mi nana. Ye? Woman leader mo leydi o waɗay ɓangal? Haba kai, ai yaadu kadi heɓake ai. Yo to jonde. Salam alaikum. Wa alaikum salam. A'a, Yoro. Fecare a wurtoke an. Yo mi tawi a hawta haggindira. A'a kai, ai taggindirki kinki nangi ai, amma en jooɗo kowniren to. A'a, to non waɗi. Taggitirki nangi doole ai. A heɗiti rediyo maɗa, wa rediyo nga a joɗi nga ɗon. E mi heɗiti habaruuji jooni nan mi ɓe jofoyi goɗɗum sanarwa belɗum kadi, waɗo belɗum yam. Aɗo heɗiɗo koode rediyo. Haba. Haba haba haba. Wato woman leader mo leydi. To mi nani. Mo leydi ndey. Hajiya Khadija Pullo. Pullo. To Hajiya Khadija andi de ki habaruuji ɗi yiɗi. Ɗi noddi ɗo to de. To o waɗay ɓangal. Waɗe ɓangal. De. Wato ñande 17 lewru tatabru. Duudu gonɗen nder. Duudu gonɗen nder. Ñalnde won ɗon. Wato ñande juma'are. Yawwa. Juma'are de garay. To wai mi ƴami ɗo, mi woodi ƴamal. To moye woni gorko on? Wato gorko on Abubakar Sadiq. Eh? AK Boy. Abubakar. AK Boy. AK Boy. Ha woni gorko on. A'a. To a nani. To wai ga Allah mi ƴamete. Eh. Ɗum moye woni baaba ngal tegal, ɗum moye? Aha. Wato ɓangal ngal da yake ngal barka. To mo barka kan haɓɓata tegal. Allah. Wato Allah reeneejo, Allah seyni Debta Bello Abdullahi Boɗeejo, ko mi wiya Alhaji. Laamiiɗo Fulɓe on ɗo. Laamiiɗo Fulɓe Afirka mo gaba go'o. To kan woni baaba tegal. Kan woni baaba, kan kadi woni kanko baaba to Khadija. Kanko baaba to Khadija. To nana to dara. To toye ngal haɓɓata? Tegal no haɓɓa e luumo Maliya. Maliya de. Wato laamorde kanko laamiiɗo Fulɓe, baaba Fulɓe. Ewwa. Afirka. Ɓe a laamorde Fulɓe Afirka. Haba. To ayi bo jonde to wai kanko woman leader on. Na'am. Moye woni higo makko? Wato higo makko Usaina, woman leader mo leydi jihar Kaduna. Usaina Adam. Usaina Adam. Yo biya ya dudu meɗen. Kanko woni mawɗo kawaajo makko, wato kanko dama hanko ma ko de nani ɗon habaru. Jooni ɗo o henyi nodduki yam e waya, o wi'i ai mi tawoo mo ton. Andi Hausa en, wai Hausa en mbi'i an gazara. Aga, aga wata. Inde yi'ay Khadija Pullo, to dole yi'a Usaina. E Adam. Ai on tawayye im heewi, kadi on tawayye ide siriyaki. To yadu. Ai jonde yaye. Wato de andi an ndu mawɓe. E ndu mawɓe dole mi waɗa likita. Ai manna. Ai wai ma dara nana. Wai ko ma an in haɓɓata ngal. Ai min imi nder balloɓe sewo.